ایہہ جیہڑی کوٹھی اے، ایہہ ماڑے بھائی کرم داد نی اے۔ ایہہ کتھا ہونے؟ ایہہ لندن ہونے۔ اس موہڑ شریف میں تکیا زیادہ کوٹھیاں ہی، سادے مکان کوئی نی ہے؟ سادے بہوں گھٹ اے مکان اس لے، سادے سارے سٹی ہوڑے۔ کوٹھیاں بنائی ہوئی تو پیسہ بولنا ہے۔ پیسہ بولنا ہی آ، ہن کہہ کرے؟ کسے پاسے لانا تاں تھیا ہی آ۔ پر ہے کہ سکون جیہڑا ہے نا، او نا سادے مکاناں چ ہی ہے۔ ایہہ سادے مکاناں اچ سکون ہے۔ باقی اتھا کوئی پرانے بزرگ ہے؟ کوئی نہیں، ایہہ حاجی صادق ہوری ہے۔ تساں گارڈن نا وزٹ چیک کیتا، تساں سارے بوٹے وی چیک کیتے کہ اس گارڈن کیہڑے کیہڑے بوٹے۔ کہہ عمر ہے تساں نی؟ عمر 90 سال ہے۔ 90 سال۔ اتھے ہی رہنے ہو یا باہر سائیڈ وی اچھنے جانے ہو؟ جانا ہے۔ کتھے؟ انگلینڈ۔ پاکستان پسند کرنے ہو، انگلینڈ؟ پاکستان، پر انگلینڈ اتنا سب کی بولے، ہاں؟ ہاں۔ اتنا سی اپنے علاقے ہو۔ ہاں، اپنے علاقے اس نے اپنا۔ اپنے علاقے ظاہر ہے جی، پرانیاں یاداں ہونیاں ہر بندے نیاں۔ بزرگو، اتھا رہنے ہونے سو، کہہ کرنے ہونے سو؟ ہاں، کہتے ہیں، اللہ رکھے، بعد ہو، اللہ کی زمین، کھیتی باڑی۔ ہر زمین۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و ایمان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکنے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ پچھلے دناں اساں چیک کیتی سی ایہہ فوٹیج موہڑ شریف نی، اس چ اساں چیک کرایا سی تساں کی پورا علاقہ۔ اج اساں ایک باری فیر موہڑ شریف ہی موجود آں، تو اج ساڑے ایک انکل سن، انہاں ریکویسٹ کیتی ہے تساں موہڑ شریف اچھو دوبارہ، تاں تساں ساڑے گھر ہے اس نی فوٹیج بناؤ۔ جی دوستو، ساڑے نال انکل موجود ہے جنہاں ریکویسٹ کیتی سی اساں کی، تساں اچھو، ساڑے گھر نی جیہڑی ہے فوٹیج بناؤ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک جی، مہربانی۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ ناں ماڑا کرم الٰہی ہے۔ کرم الٰہی۔ ہاں۔ تے موہڑ شریف توں؟ موہڑ شریف توں، تے ایہہ جیہڑی کوٹھی اے، ایہہ ماڑے بھائی کرم داد نی اے۔ ایہہ کتھا ہونے؟ ایہہ لندن ہونے، برمنگھم۔ سارے اساں اتھا ہی ہونے آں، برمنگھم۔ کیہڑے سن چ بننا شروع ہوئی سی ایہہ کوٹھی؟ او، ہوئی گیا 10-15 سال ہو۔ 10-15 سال بنتے ہوئی گئے یا؟ بنتے ہوئی گئے 18 سال اس کی۔ ٹھیک ہے۔ ہاں۔ رسنی بسنی ہے کوٹھی؟ بالکل صحیح، بسنی رسنی، ٹھیک ٹھاک، اللہ نی مہربانی۔ ماشاءاللہ، اس نے میں تکیا ہے کوٹھی نا، تے جیسی ٹائل لگی ہے نا، ماشاءاللہ بہت خوبصورت لگی ہے۔ ہاں۔ چنگی چوائس کیتی ہے۔ ایہہ گل ہے۔ تے باقی اس موہڑ شریف میں تکیا زیادہ کوٹھیاں ہی، سادے مکان کوئی نی ہے؟ سادے بہوں گھٹ اے مکان اس لے، سادے سارے سٹی ہوڑے۔ کیا وجہ؟ بس ماڑا وی اتھا سادہ مکان سا، میں سٹی تے ادھر چلا گیا۔ ادھر چلا گیا، امباں نی کسی اس کی آخنے۔ ٹھیک ہے۔ اوتھا امب بہت زیادہ سا، بہت بڑے امب سے نا۔ انے کوٹھیاں بنائی ہوئی تو پیسہ بولنا ہے۔ پیسہ بولنا ہی آ، ہن کہہ کرے؟ کسے پاسے لانا تاں تھیا ہی آ۔ تاں ہن جیہڑا نا، ہن کروڑاں نے حساب تے جانا، تاں اس لے فیر تھوڑا جہا بچی جانے سے۔ انے بندہ پتھر بنائی ہوڑنا ہے، نہیں؟ ہن پتھر ہوئی گیا، پتھر سیال پتھر بنائی ہوڑے، ہن کہہ کراں؟ اولاد دی اساں آں، بندہ کدے اولاد اچھا، او تکا ہا، چلو جی، تساں فلماں ہی بنا جی، ایہہ ماڑی کوٹھی ہے، ایہہ ماڑی جگہ۔ پر ہے کہ سکون جیہڑا ہے نا، او نا سادے مکاناں چ ہی ہے۔ سادے مکاناں اچ سکون ہے۔ اساں زمینداریاں کیتیاں، باڑیاں لیتیاں، اتھوں ہل چا کے تے او کراڑا پیر نا کیہڑی جگہ آ، اتھا زمینداریاں کیتیاں، اتھا جانے رہے۔ اساں کو تھوڑی جگہ تے نہیں آ، تھوڑا بہوں کم کیتا بچپن تھی لے کے۔ ٹھیک۔ تے باقی گراں کتنا پرانا ہے؟ گراں دا بہت عرصہ ہوئی گیا نا، ہن تاں کیا پتہ 250 سال ہوئی گیا، تاں کتنا سال ہوئی گیا، پر تے اس گراں چ کتنے اک گھر ہے؟ گھر 100 اک ہوسی نا۔ 100 گھر۔ ہاں۔ باقی اتھاں کوئی پرانے بزرگ ہے؟ کوئی نہیں، ایہہ حاجی صادق ہوری ہے تقریباً۔ کیا عمر سی انہاں نی؟ انہاں نی 90 سال عمر ہے۔ 90 سال۔ ہاں۔ باقی ہن جلنے انہاں بزرگاں کول۔ اساں اتھے ہی موہڑ شریف موجود آں، تاں اساں کی پتہ لگا کہ اتھے سبھاں سو بڑی عمر نے بزرگ جیہڑے، او اتھے موجود ہے، انہاں نال اساں ملاقات کرنے آستے آئے آں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ بزرگو، کہہ حال ہے؟ ٹھیک ہے۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ ناں ماڑا حاجی محمد صادق۔ حاجی محمد صادق، کیا عمر ہے تساں نی؟ عمر 90 سال ہے۔ 90 سال؟ ایہہ انہاں نی عمر 90 سال ہے۔ تے اتھے ہی رہنے ہو یا باہر سائیڈ وی اچھنے جانے ہو؟ جاں۔ کتھے؟ انگلینڈ۔ انگلینڈ۔ پاکستان پسند کرنے ہو یا انگلینڈ؟ ہاں جی۔ پاکستان پسند کرنے ہو یا انگلینڈ؟ پاکستان۔ انگلینڈ اتنا سب کی بولے، ہاں؟ ہاں۔ اتنا سی اپنے علاقے ہو۔ ہاں، اپنے علاقے اس نے اپنے اپنے علاقے وچ ظاہر جی پرانیاں یاداں ہونیاں ہر بندے نیاں۔ تے بزرگو، اس موہڑ شریف نے کوئی بارے چ، تھاں کتنا پرانا ہے؟ ہاں۔ کتنا پرانا علاقہ ہے؟ یہ 400 سال ہو گئے۔ 400 سال پرانے بزرگ۔ 200 سال ہوسی۔ ویسے 250 سال ہے۔ ہاں، پرانا۔ بالکل۔ تے بزرگو، اس اتھاں رہنے ہونے سو، کیا کرنے ہونے سو؟ ہاں، کہتے ہیں، اللہ کا شکر ہے، بعد وہ اللہ کی زمین ہے۔ کھیتی باڑی۔ ہر زمین ہے، ہر، بزرگ آخنے کہ اساں اس ویلے کھیتی باڑی کرنے ہونے ساں، ہل اپنے تھاں چلانے ہونے ساں، داند جٹیاں تے ہل چلانے ساں۔ اج کل ہوئی گئے ٹریکٹر، مشین دور ہوئی گیا۔ تے باقی اتھے مطلب لوک اگے پچھے جانے واسطے کہڑی سواری استعمال کرنے ہونے سن، جو کہ سفر کرنا پئی جائے؟ شاہ ہمارا تھوڑا تھا۔ ٹانگا ہونا سی۔ ٹانگا دا۔ شاہ ہمارا ہے نا، پلوٹاں۔ چکی ہے۔ پلوٹاں۔ پلوٹاں ایہہ پرانا ناں شاہرا مارا آ۔ اچھا۔ آہا۔ اتھوں ٹانگا لبھنے ہونے سن۔ آنے پلوٹاں توں ٹانگا پونے ہونے ساں۔ کیا ناں دسیا نے پلوٹاں توں؟ شاہرا مارا۔ شاہ مہرا۔ اتھوں بالکل۔ ٹانگا پونے ہونے ساں، تو فیر جتھاں کوئی سفر کرنا ہوئے، تو اتھاں جانے ہونے ساں۔ اور راج صاحب، مزے نی گل، جتھا نی لاسٹ ٹائم اساں ویڈیو بنائی سی، اتھے ٹانگا پینا سا، اتھوں میرپور جانے سے، پرانے ہٹیاں میرپور، میرپور توں جناب وین پوڑی تے جناب ایئرپورٹ جانے سے۔ جی، سنگی ملاقات کرائی ہے اتھاں جڑے مقامی بزرگ سن، پرانی ہسٹری جڑے رکھنے سن، انہاں نی ظاہر صحت نہیں ٹھیک تھا، اور اساں زیادہ انہاں ڈسٹرب نہ کرنے، تے باقی اتھا بزرگاں کوئی اپنے گھر وچ کوئی چھوٹا سا گارڈن وی لایا، تو تساں کی اس گارڈن نا وزٹ کرانے آں، تے ساڑے نال آئی جاؤ۔ سو اساں گارڈن نا وزٹ چیک کیتا ہے، تو اساں سارے بوٹے وی چیک کیتے کہ اس گارڈن کہڑے کہڑے بوٹے چیک کیتے، ساڑے نال انکل لطیف ہوری موجود ہے تے انکل کرم اللہ ہوری موجود ہے۔ تے انکل لطیف ہور جڑے نا ساڑے بزرگ سن محمد صادق، انہاں نے بیٹے۔ جی، ہاں، والد صاحب۔ تے تساں اس گارڈن وچ کہڑے کہڑے بوٹے لگے؟ اے گارڈن جی گیا ساں تے می تو پتہ نہیں سا، تے او وی بوٹا دسیا نے چیکو نا، تے او میں یرا اے کیا چیز سی، تے انہاں آخیا اس نا جڑا نا فروٹ 600 روپیہ کلو آ۔ اج تھی کوئی 12 سال جڑا نا۔ اس ویلے 600۔ اس ویلے 600 کلو۔ اے لاؤ جی، جڑا نا بوٹا بڑا مہنگا دتا نے کوئی جڑا نا، پر میں کہا چلو خریداں۔ تے آنی دا اسی اتھا لایا، محنت شنت کیتی، بندہ وی رکھیا ہوا، اس وی محنت کیتی، پانی شانی دتا، اللہ کیتا، بور شور ہے، جڑا نا اللہ نی اس ویلے 600 روپیہ کلو سی، تو ہن 6000 ہوسی، اس کا مطلب ہے۔ نہ، 600 ہی حال ہے، اتنا ودھیا۔ اچھا، اوہ ریٹ چلنا پیا۔ اوہ ریٹ ہی چلنا، پر جڑا نی ہے، کافی اچھا فروٹ آ جڑا نا۔ تے فروٹ پہلی واری لگا اس نال یا پہلے وی لگا ہوا ہے؟ نہیں، اگے اساں کافی عرصہ ہو گیا، یہ کوئی 2-3 سالاں دے بعد شروع ہو جانا لگا۔ تے تسی فروٹ ہی کھادا وی سو کہ نہیں؟ جی، کھادا، بہت فرق کھادا۔ تے کیسا فروٹ ہے؟ بڑا مزیدار ہے جڑا نا، بس شوگر والے بندے واسطے نہیں ٹھیک، پر ویسے جڑا بہت مٹھا آ۔ بہت مٹھا ہے؟ بہت مٹھا، زیادہ مٹھا آ۔ تے بازاری سو کھادا ہوسی ہے، تے اس گھر نا وی کھادا ہوسی ہے، دیسی فروٹ؟ بازار وچ وی کھادا، جڑا نا کم ملنا، اتنا زیادہ نہیں ملنا۔ ساڑی ڈڈیال کا۔ ہاں، ہے لیکن لبھنا جڑا نا ڈبیاں پیک ہویا لبھنا، پر اتنا زیادہ نہیں۔ ٹھیک ہے۔ پر اچھا ہے، چنگا جڑا نا، وہ وی اچھا ہی ہے جڑا نا، اچھا رکھنا ہی ہے جڑا نا۔ تے باقی تساں اس گارڈن وچ جا سو گھر لایا، اس وچ ہور کہڑے کہڑے بوٹے آئے؟ اتھا لوکاٹ ہے نا، خوبانی آ، آلو بخارا آ، پر اس کے بعد امب وی ہے؟ امب نا وی ہے، امرود وی ہے نا، ٹھیک۔ چیکو نے دو بوٹے نے۔ اک لوکاٹ تکیا میں گیا، کوئی سڑی گیا ہے۔ اور لوکاٹ ہن سیزن ختم ہوئی گیا نا، ہن اتنے زیادہ لگے۔ کھوئے نہیں سون؟ جی؟ لوکاٹ کھوئے نہیں بوٹے نال سون؟ کھادے، پر اوہ کوئی پرندے وی کھانے نا اپنا حصہ۔ ٹھیک۔ تے اوہ پھر تھوڑے بہتے پتہ لگنا، جنہیں سکی گئے، پر اوہ جڑا نا رہنے نال ہی۔ اتھے اگر ماڑے نال آئی جاؤ تو تساں کی بوٹا نظر اچھنا ہوسی ہے ایک امب نا۔ تے اے کتنی عمر ہے اس بوٹے نی؟ اس نی اتنی زیادہ عمر نہیں، اس دی پہلے میں کافی بوٹے لائے امباں نے، تے نہیں ہونے سن۔ ٹھیک ہے۔ آخر کار اے جڑا نا بوٹا میں ایک کنی آیا تے ویسے ہی ٹوکی اڑیا، آخنے سے انور رٹول۔ ٹھیک۔ میں چلو ٹرائی اننے آں، مزہ ہوئی جا، نہیں ہوئے تے چلو اس کی کوشش کرنے آں۔ پر اللہ مہربانی کیتی، پانی دینے رہے آں۔ تے اے جڑا نا بڑا ہوئی گیا، تے سامنے جڑا نا فروٹ لگا ہوا، اس نے نال امب لگے ہوئے نے۔ اے اتنے چکراں شکراں وچ نہیں چکھے نے۔ ظاہر ہے جی، محنت نا پھل جڑا ہے، بندہ محنت کرے تو اس کا پھل لبھنا ضرور۔ اے تساں تکی لو جی، محنت نا پھل۔ ظاہر ہے انہاں اتنی محنت کیتی ہے تے پھل نال لگا ہوا ہے۔ تے اے ظاہر ہے ہن بڑا ہوسی، کتنا کتنا امب ہونا ہے جی، بڑا ہو جاتا ہے؟ اتنے زیادہ بڑے نہیں ہونے، نارمل جیسے جڑا نا ہونے جڑے انور رٹول ہونے۔ تقریباً آدھا کلو تو ہونا ہوسی؟ نہیں، آدھا کلو نہیں، کم ہونے۔ پا؟ پا، سوا پا اس میں۔ اے کٹی تے کھانے ہیں یا اسی جس طرح؟ جو جس طرح مرضی جڑا نا، جو اس طرح کھائی سکنے ہیں، پر کافی مٹھا امب آ جڑا نا۔ صحیح، بہت شکریہ جی، تساں اپنے ایک بزرگاں نال ملاقات کری، اس بعد یا گارڈن تساں اپنا خاص کر کے گارڈن وچ وزٹ کیا، بہت اچھا لگا تساں۔ تساں وی یوٹیوب پر چاہنے ہو، تے اگے جڑا اساں نے بزرگ یا جڑے اساں نی فیملیاں نے بندے یو کے ہی رہنے نو، او جس وقت انہاں کول فارغ ٹائم ہونا، او تکنے نو، انجوائے کرنے، اپنے ملخاں نی یاد اچھنی، تے ٹکٹ جڑا نا، او کنی دا آئی جانے جڑا نا۔ بہت شکریہ جی۔ اس وچ تساں نا وی جڑا نا کافی۔ جی ماڑے دوستو، اج اساں فوٹیج چیک کیتی ہے موہڑ شریف نی۔ اے ریکویسٹڈ ویڈیو سی ہے۔ اے محمد صادق ہوراں اساں گھر آئے ساں، بزرگ سن، 90 سال نے، انہاں نال تساں نی ملاقات کرائی ہے۔ تے باقی اتھے کرم داد ہوراں نی کوٹھی سی، اس نا تساں کی وزٹ کرایا۔ تے باقی محمد صادق ہوراں نا جا گارڈن سی، اس نا تساں کی وزٹ چیک کرایا۔ انہاں جڑا پھل لائے سن، دیسی پھل، او تساں کی چیک کرائے۔ یقیناً اج تساں فوٹیج چیک کیتی ہوسی ہے۔ تے اس ویلے اساں جے موجود ہاں، ایک بہت اونچائی پر موجود ہاں۔ اتھوں اگر تساں ویو چیک کرو، بیک سائیڈ تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے پورا علاقہ، جدے جساں تساں تک تساں کی نظر آئی رہیاں سن کوٹھیاں۔ اگر اس علاقے اساں کوٹھیاں والا علاقہ آخنا تاں غلط نہ ہوسی، کیونکہ اساں اتھا وزٹ کیتا سی پچھلے دیہاڑیاں چ، اج وی وزٹ چیک کیتا ہے، اساں کوئی سادہ مکان نظر نہیں آیا، سب کوٹھیاں نظر آئی ہیں۔ تاں اس ویلے اساں جیسا کہ پایا کہ اونچائی موجود ہے، اے جا علاقہ ہے پار سامنے، اے نچلی جگہ موجود ہے، اس وجہ سے سارا صاف صاف نظر آئی ہے، کلیئر نظر آئی ہے۔ یقیناً اج تساں فوٹیج پسند کیتی ہوسی، تساں نی خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو گھنی حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔